जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। लास्सो फ्याफुल्ला। ह्राङनीदा तामाङ क्रिस्चियन परिवारला युट्युब च्यानलरी स्वागत मुला। र तिनीनोन ह्राङनीला ङन्छाङरी ङाइ तामाङ क्रिस्चियन भजन 6 नम्बरला जन्मन पिन्बा आबा आमासे एङादा ख्लासी निमुला भिबा वाइला गिटार लेसन भसी खजिन्बा मुला। ह्राङनीसे चु वाइ गिटाररी खाइह्रङ्सी ह्राप्बा भिसीमान ङाइ ह्राङनीदा लोप्बारी खबा गिन मुला। र ह्राङनीसे चु च्यास्युगो। चु वाइरी चा विशेष गरी गोर्सोम चेकेन कर्ड मुला। चु भन्दा ङाच्छा अर्को वाइलान ङाइ गिटार लेसन स्होबा भेलीनोन गोर्सोम चेकेन कर्ड युज तबा मुबा। र चुरीनोन चु वाइरीनोन गोर्सोम चेकेन कर्ड युज तबा मुला। चुरी चा A, बार कर्डरी A अथवा ओपनरी A ह्राप्बारी खम्ला ह्राङनीसे। A झाम्रान्दी चा G, G अथवा ओपनरी, ओच्छे अर्को चा E माइनर, बार कर्डरी E माइनर अथवा ओपन ह्राप्बारी खम्ला ह्राङनीसे। चु वाइला इन्ट्रोरी चा ह्राङनीसे A, G, E माइनर चुदे गोर्सोम कर्डदा क्लाङ्बारी खम्ला। चु वाइरीनोन तामाङ सेलोन बिट युज तबा मुला। स्लोरी चा चुह्रङ् लसी ह्राप्बा मुला। च्याप च्याप भिबा चा चुरी, चुसे चा चुरी मेन भूमिका क्लाङ्बा मुला। कोरस पार्टरी जन्मम पिन्बा आबा आमासे एङादा ख्लासी निमुला। चु भिबा भेली चा A कर्ड अथवा ओपन A चेकेन युज तला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। चु तजी हेर्नु, झामलेन चा चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे। थे भेली चा G कर्डरी सिफ्ट लजला ह्राङनीसे। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे। प्रभुसे भिबा भेली चा G। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे। से भिबा भेली चा Gरी भोर्तोःला, झामलेन चा E माइनर। सदन माया, सदन माया लमुला। सदन भिबा भेली चा E माइनर। ओच्छे लमुला भिबा भेली चा A। सदन माया लमुला। कोरस पार्टरी चा चुनोन तजी, झामलेन चा अर्को भर्स 1री चा। चुहै जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोदेबर। चु भेली चा चुह्रङ् लसी ह्राप्तोःला। चुहै जम्‍बुलिङरी भिबा भेली चा A देन G कर्ड सिफ्ट लसीन ख्लातोःला। अर्को चा आबामला माया सोदेबर भिबा भेली चा Aनोन ह्राप्से तला। A चुहै जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोदेबर। अर्को थे भन्दा धिरी चा ज्योज्यो आलेला माया म्राङ्देभर चा, ज्योज्यो आले भिबा भेली चा A कर्ड, म्राङ्देभर भिबा भेली चा G कर्ड रिसिभ लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले माया म्राङ्देभर, भर भिबा भेली चा तबे A भोर्तोःला। प्रभुला माया जुनी जुनी भर भिबा भेली चा प्रभुला माया जुनी जुनी भर, E माइनर ओच्छे Aरी भोर्सीन ख्लातोःला। प्रभुला माया जुनी जुनी भर। ह्राङनीला तुजिसी मुला, ह्राङनीसे चा चु वाइ लोप्बारी खम्ला। अर्को भर्स 2री देन 3रीनोन सेम प्याटर्न फलो लबारी खम्ला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे एङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चुहै जम्‍बुलिङरी मी आबा आमाला माया सोदेबर, ज्‍योज्‍यो आलेला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनी भर, प्रभुला माया जुनी जुनी भर। धन्यवाद।